Na pichete kam na kurisu kole moi dekha dei. Aru moi na etu kursi moi iman, I'm not hungry about this kursi. Moi kam kuribo nimite aha ase de. Aru last time election de ni BJP manu khan moi call kurisa, aibi. Ami laga hate eko nai. Aji bi kuchur pra, kuchur de aji ami laga maiki laga hat pra poisa khuji na tel, tel bi hat loi na, aji bi kuchur de, secretary sir, thank you. Maiki koise ami khan to 3000 mohina private school te payo, ami khan DDC kole ki kuribo? To moi secretary sir ke call kurisa, please sir, aji to tel halibo gari poisa bi nai. To etiya bi kiman thaki dise ulai dibo niki na? 100 toka hi ase, ghor wapas jabo lage. To eneka situation hole bi ami khan etiya tak APHLC te ase. To problem na kuribo, iman lamba na kuribo, problem na, imani ase. Kadu iman na churu lagane to mini nam se tike na jongko. Bokajan homosti along constituency drop to ni kele ani. Labak so ku kan CC long, president secretary long ani chuni bilo. Nani to kadu we nang flag. Ri paten ke la pe ri tham e na panung ri. Langon mulai tu ma homosti lo, you bring time and then ma ri ma chiklo drop na ngong ri phana sa na chenang. But I need your cooperation. Na tu ma ke char ke nang so. But I am not new in this field. He was my colleague in the past. We used to work for a society organization that is called All India Karbi National Assembly. Later on, the organization name was changed to Karbi National Assembly. Due to some problem, I leave that organization. And I think the organization is also not like that, you know, not functioning, right? Okay. Thank you. So, like my colleagues ase, colleagues ase, colleagues ase, sorry, colleagues ase. So, before na, 5, 6, 7 years kore colleagues ase. So, ami khan etu sob jana buja pura, sob china jana pura eta advantage lobi nohoi de. Ami kam kuribo kene lagi na ase. Kado ehon la angai nohoi de. Etiya moi Bodoland ABC president ke bahut thanks diboloi moi Thank you, Chairman, for giving again this opportunity. So, we have more than enough of time here. So, I believe, six constituencies pra aha leaders na aru, iman aru aha mane beshi thanks di thanks ase. So,